Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Dai ni kalang mi bai, Isaya myihtoi laika, daw ba 1 kaji 17, Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw ba 4 kaji 20 hte 24 ni kaw mahta rai na, mungga gabaw hpe wenyi ningnan hta sharin hkam la ga, ngu ai gabaw npu hta anhte wenyi myit n-gun chyawm la ga. Chyum laika langai mi hpe sha hti na re ai. Isaya daw kaba 1 kaji 17, kaja amu galaw na sharin la mu, dinghpring ai hpe hkan shachyut mu, nni nkri hkrum ai ni hpe karum mu, jahkrai ma ni a matu tengman ai hku jeyang mu, gaida gaina ni hpe tau mu. Karai yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau ting htum karai. Ndai mungga lahkawng kaw e mahta rai na, grau na Ehpesu hpung masha ni hpe shagun dat ai laika, daw ba 4 kaji 20, 24 gaw, ndai mungga hpe kasa Pawlu gaw Roma htawng kata rawng nga ai ten, Ehpesu hpung masha ni hpe shadut n-gun jaw ai mungga re. Hpa rai ta ngu yang, maigan ni, Yuda n re ni a lapran hta, dai hte maren Yuda htung tara hkan manat nga ni a lapran hta, Hkristan tai hpang wa ai ni hkrai rai nga majaw, ndai mungga hte n-gun jaw ai lam re ngu na mu lu ai. Rai gaw, hpa majaw ndai hku ngu jaw ra ta ngu shaloi, dai ahkying ten na Hkristan tai hpang wa ni gaw, myit sawn ai lam hta mung gawng kya, myit hkrum lam hta mung n-gun n lu ai, wenyi lam hta mung su hprang lam n nga, Hkristan langai a chyeju kumhpa hpa re hpe n chye na, Hkristu a matsun mungga lachyum ni n chye na, shadawn ram ai hpungda, lanang hkap na ma zawn re masha mi n nga, ndai zawn re lam ni a majaw, shakup tsup jahkum la lu na matu, lama mi gaw ra sai, dai gaw hpa baw ta, sharin la ra ai, ngu ai lam re hpe mu lu. Dai majaw, kasa Pawlu gaw hpa baw tsun a ta, Hkristu a tengman ai, masan maseng mungga, matut ndi sharin la mu, arawn alai hte seng ai makam lam ni sharin la mu, hten za mai ai gawng kya lam na lawt na matu sharin la mu, myit mang ai lam, sawn ai lam, shachyaw la ra ai lam, mahkra gaw jaw wa u ga matu sharin la mu, dinghpring ai tengman ai hkinhtawng hkan dagraw lu nna, sharin la mu, ngu na htet shana ai lam re hpe mung, ndai kaw e mu lu nga re. Bai Kasa laika daw ba 13 kaji 15, 16 ni hta mung, myihtoi ga ni, tara laika ni kaw na hti la nna shadawn shahpang rai hkaja la mu, kasa Pawlu shi nan mung Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit hte madat mara rai nna sharin hkam la nga nngai, ngu nna tsun n-gun jaw re lam ni hpe ndai kaw e mu lu na re. Bai Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw ba 13 kaji 2, 3 ni hta mung, shada da, jasam manam ni hpe daw jau nga lu na sharin la mu, lamu kasa ni hpe daw hkrup ai lam rai na re, sharen da hkrum ai ni, pawng dung ai ni hpe dum chye lu na matu mung sharin la mu, hkumhkrang hte seng ai, myit masin hte seng ai lam ni hta nni nkri hkrum nga ni hpe mung, dum nga na sharin la mu, ngu ai lam hpe ndai kaw e mu lu re. Ndai zawn nga lam ni gaw hpa baw a matu kasa Pawlu gaw ning ngu na tsun ai rai nga ta ngu shaloi, Ehpesu daw ba 4 mi anhte tsun ai ndai gaw, hkye hkrang la ai nhtoi du hkra, lam n yit na matu sharin la ra re. Mai kaja ai akyu byin wa na matu sharin la ra re. Chyoi pra ai wenyi n-gun hpring nga na matu gaw, sharin la ra re. Karai Kasang a mara raw ya ai lu la na matu, sharin la ra re. Mai kaja ai magam bungli law law shachyen tsup lu na matu, sharin la ra. Shadaw shalan re ai ga hte hkaw tsun lu na matu gaw, sharin la ra re. Karai Kasang a masat la ai dazik hkam la lu na matu gaw, sharin la ra ai. Karai Kasang hpan tawn da ya gawng shingyan ningnan dagraw la lu na matu, sharin la ra ai, ngu nna n-gun jaw tawn da hpe e mu lu hku re. Dai rai majaw, dai ni anhte Hkristan tai nga ai ni, sharin la lam hpe e gawng kya mat jang, tinang hkaw ai ni mung ningra mat, sharin la lam gawng kya jang, madat ai ni mung ningra mat, hkaw ai ni mung, madat ai ni mung, Hkristan tai ai na sai ni mung, Hkristan tai ai n na shi ai ni mung, sharin la lam galoi n mai jahkring kau ai ngu hpe, ndai kasa Pawlu a sharin ya mungga ni hta mu lu hku re. Dai rai majaw, anhte dai ni Hkristan tai nga nlang hte mung, sharin hkam la hte hkum tsup law htam let, shang lawt wa ga matu gaw, dai ni anhte sharin hkam la lam hta ngang ngang kang kang tsap yang chyu sha mai byin na re, ngu ai lam hpe n-gun jaw let ai hpungdim u hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga. Ndai mungkan ga hta anhte a sak hkrung lam wa, Gaw kaja na, n kaja hten sa shamu ai, myit jasa ni yawng hpe bai kau u, mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, gaw sung nna, hpe bai gaw ap la ga. Madu a mungga hpe hka nang hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na. Madu a mungga gaw kata du shang wa yang, na a myit hta grai mung sing da u. Anhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga majaw, anhte hpang de anhte shadu la ga, anhte gaw kata na n kata hten sa shamu